Ih hnoi oc, mbuo buatc taux mbuo nyei hoc dauh, Ging-Sou hoc dauh daaih mangc taux gorngv leiz-baaix hnoi oc, juov hlaax 11, 2022, bieqc juov hlaax da'nyeic norm leiz-baaix. Mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh nor, baac beu jienv mbuo dauh dauh zungv baengh orn nyei hnamv daaih. Dongh mv baengh orn wuov deix mbuo oix zuqc mbuox laanh, mbuox laanh duqv hiuv tengx jienv daux gaux. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se baengh fim nyei, oix tengx mbuo dauh dauh. Liuz mbuo ganh yaac oix zuqc daux gaux yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv ih hnoi mbuo Ging-Sou gorngv taux wuov, maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, the God of hope, the God of hope, se hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Yie longc norm hoc dauh oc gorngv taux maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se oix hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maiv zeiz maiv lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv. Sienx Tin-Hungh daaih mbuo oix zuqc maaih naaiv norm maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yie buatc ih zanc cuotv Facebook oc, wuov yiem Vietnam nyei sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz, ninh mbuo za'gengh zoux zingh ginx gorngv duqv longx gorx cuotv Facebook, gorngv mbuo haaix dauh buatc nor, mangc Facebook nor buatc nzengc aqv. Yiem YouTube fai ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor duqv longx, hnangv nor tengx duqv longx, hnangv nor nor duqv longx, oix zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh. Liuz sienx Tin-Hungh daaih, zinh ndaangc yie sienx mienv ong, yie buov mienv nzengc, yie sienx Tin-Hungh daaih zeix duqv longx aqv nor nor. Mv deix yietc zungv tengx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buatc Vietnam nyei mienh muoz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo zipv Tin-Hungh yiem mbuo dienx taaih wuov mingh, mv gaengh lauh ndongc haaix. Mv baac maaih deix naaic sienx lauh haic, mv baac mv cuotv yaangh. Liuz yiem mbuo dienx taaih oc, duqv muangx liuz ninh mbuo cuotv yaangh daaih zanc mbuo sienx Tin-Hungh longx. Ninh mbuo zungv gauh haih mbuo, ninh mbuo zungv gauh hiuv mbuo, gauh sienx duqv longx mbuo. Ninh mbuo jiu-baang zungv gauh camv mbuo. Yietc norm jiu-baang mienh hnangv dongh wuov, yiem Zanc Fin-Saeng norm jiu-baang mbuo maaih cin lengh mienh daaih zoux leiz-baaix yietc hnoi naaic. Hnangv naaic benx wuov, za'gengh maaih sienx fim haic nyei, sienx Tin-Hungh nyei jauv, gengh maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Yie nzengc jeiv zanc mangc Facebook nor, yie buatc ninh mbuo zoux zingh ginx nyei waac naaic, tengx nyei sienx fim aengx hlo jienv faaux. Yie buatc yietc dauh gorngv daaih nyei zingh ginx waac nor, yie haiz sienx fim haiz hlo faaux gauh camv hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo haiz Vietnam nyei mienh muoz ninh mbuo gorngv zingh ginx nyei waac fai Tin-Hungh mienh gorngv zingh ginx nyei waac, mbuo oix zuqc mv dungx nqemh oc. Oix zuqc muangx jienv ninh mbuo gorngv. Weic zuqc ninh mbuo mv hnangv mbuo, ninh mbuo duqv nduov sienx naaic, ninh mbuo naanc zingh kouv haic. Mbuo naaic zinh ndaangc yiem Janx-Taiv sienx daaih hnangv, aengx taux naaiv mbuo aengx sienx daaih hnangv, mbuo njien-youh nyei, mv ndongc ninh mbuo kouv. Ninh mbuo naaic kouv haic, ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo maaih zingh ginx camv gorx, ninh mbuo gorngv duqv longx gorx, gorngv duqv kuh muangx gorx, mbuo oix zuqc muangx. Naaiv mbuo nyei Ging-Sou hoc dauh ih hnoi gorngv taux wuov mbuo maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se yiem Lomaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc wuov, oix zuqc zoux horpc mienh, maiv zeiz horpc ganh nyei hoc dauh. Liuz da'yietv yiemc wuov gorngv taux mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daaix sienx maiv henv wuov deix, maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Da'nyeic, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz weic bun ninh mbuo duqv longx, yaac tengx ninh mbuo, yaac tengx ninh sienx henv jiez daaih. Da'faam, weic zuqc Giduc maiv zoux horpc ninh ganh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, mienh gorngv doqc meih, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv zuqc yie. Da'feix, loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei waac, nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mienh weic bun mbuo maaih noic diev, yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Tov ceix bun mbuo maaih noic diev yaac orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh tengx mbuo zuotc Giduc Yesu nyei nyungc ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. Da'luoqc, meih mbuo ziouc dongh hnyouv dongh qiex ceng mbuo nyei Ziouv, Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Aengx njiec da'cietv yiemc, kuv fienx, zunh kuv fienx bun Janx. Da'cietv, hnangv naaic laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv meih mbuo nor, weic bun mienh ceng Tin-Hungh. Da'betv, yie mbuox meih mbuo, Yesu benx Yiutai Mienh nyei bou weic bun Tin-Hungh ceix, caux Yiutai Mienh nyei ong-taaix ngaeqv laengz wuov deix waac cuotv daaih zien. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Yesu yaac bun Janx ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv naaic yie oix yiem Janx nyei mbu'ndongx ceng meih, yaac baaux nzung ceng meih nyei mengh. Ging-Sou yaac gorngv, Janx aac, meih mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei baeqc fingx lomh nzoih njien-youh. Ging-Sou aengx maaih joux waac, maanc fingx Janx aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. I^saa^laa^en, I^saa^yaa yaac gorngv, maaih dauh Je^si nyei zeiv-fun oix, ninh oix cuotv daaih gunv maanc fingx Janx. Janx ziouc weic ninh maaih lamh hnamv dorngx. Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se hnangv naaiv oc. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziepc meih en Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv yiem naaiv singx dinc. Ziouv beu yie mbuo dauh dauh zungv baengh orn njien-youh nyei hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Juqv hnoi yie mbuo yiem baamh gen naaiv lorz nyanc lorz hopv, aengx siec hnoi yie mbuo nzuonx taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc daaih fu-sux Ziouv. Yesu zoux yie mbuo nyei m'nqorngv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, bun yie mbuo haih duqv gapv jienv hnyouv fu-sux meih, bun Ziouv nyei mbuox duqv jangx laangc yie mbuo ceng meih. Liuz bun yie mbuo dauh dauh maaih orn hnyouv nyei jauv, bun yie mbuo laanh caux laanh, laanh hnamv laanh, hnangv Yesu hnamv yie mbuo nor. Aengx bun yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix jangx jienv maaih lamh hnamv nyei nzuonx daaih fu-sux Ziouv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Yaac yie duqv mangc dingc meih Tin-Hungh dorh yie mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, baengh orn nyei ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Aengx ih zanc lengc jeiv nyei muangx Ziouv nyei doz, dongh yie mbenc daaih nyei sou, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, dongh mv deix Ging-Sou nyei waac haih mbiaangx yaangh, yaac bun muangx nyei mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Dorh ziepc Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv oc, ninh gorngv taux introduction, maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se yiem naaiv. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh maaih, Tin-Hungh ganh zoux maaih lamh hnamv nyei Ziouv. M'daaih hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh yaac maaih en ceix hlo haic, yaac zien haic, yaac dongh ziangh maengc, yaac dongh njang, aengx caux ninh nyei hnamv. Ninh yaac dongh maaih lamh hnamv nyei gorn-nyuonh, mbenc ziangx daaih baamh gen njoux zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo juangc jienv doqc, juangc jienv muangx naaiv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie oix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv naaiv yiemc Ging-Sou cuotv qiex, cuotv qiex nqoi mbuo nyei nzuih daaih mbuo gorngv naaiv yiemc Ging-Sou, juangc jienv doqc naaiv yiemc Ging-Sou, duqv nyei fai? Tengx bungx cuotv, tengx bungx cuotv 16 yiemc oc. Haaix dauh hiuv duqv John 3:16? Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo oix jiex wuov yiemc Ging-Sou oc. Mbuo domh nzoih juangc jienv gorngv. Mbuo domh nzoih juangc jienv gorngv oc. Yietc, i, buo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem naaiv. Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Maiv maaih haaix dauh zoux nyei sic gauh hlo naaiv aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh zoux, longc ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, se gauh hlo jiex maanc muotc. Tin-Hungh hnamv mbuo hlo jiex maanc muotc. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh naaic camv haic. Mbuo zungv maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh. Mv buatc Tin-Hungh nor, kungx laaic duqv yie gorngv-baeqc nduov meih. Yie oix meih duqv sienx kaux Tin-Hungh nor, laaic duqv yie gorngv-baeqc nduov meih hnangv. Weic zuqc mbuo mv buatc Tin-Hungh naaiv baamh gen. Liuz mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mbuo sienx liuz aqv, hiuv nyei mv baac da'eix mv hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic hnamv daaih naaic, maaih la'nyauv haic, oix zuqc gec nyungc gec nyungc, oix zuqc zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix. Tin-Hungh naaic hnamv daaih la'nyauv haic. Gan longx Tin-Hungh naaic muonc haic. Zeiz nyei fai? Mbuo maaih deix corc hnangv nor hnamv oc. Dongh mv daaih zoux leiz-baaix nyei wuov, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo hnangv nor hnamv. Yie yiem baamh gen sueih yie zoux, sueih yie nyanc, maiv zuqc haaix dauh gorngv yie. Se gorngv mbuo nor hnamv nor, mbuo benx wuov, mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv. Mbuo da'eix dorh daaih longc, da'gangx longc oc. Tin-Hungh mbuox mbuo, heuc mbuo hnamv ninh mv baac, maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh mv baac mbuo sienx liuz mbuo mv hnamv. Mbuo nyiemc nzuih, longc nzuih nyiemc dangh hnangv liuz aqv. Mbuo zoux nyei naaic sueih mbuo zoux, mbuo kungx yiem baamh gen bun baamh mienh mv hiuv mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu fai mv sienx Yesu? Naaic biauv mienh, dauh mienh naaic sienx Yesu mv sienx. Ninh dongh deix yietc zungv baamh mienh mangc jienv mbuo, dongh mv gaengh sienx wuov nyei mienh. Mbuo gorngv baamh mienh se mv gaengh sienx nyei mienh, gaengh duqv zipv sienx nyei mienh, ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Meih zoux haaix nyungc oc? Meih zoux hnyouv lengh bun cuotv jiu-baang, jiex naaiv jiex wuov yaac Tin-Hungh mangc, ninh mbuo baamh mienh mangc jienv meih nyei. Tin-Hungh yaac mangc meih nyei. Daaih Tin-Hungh sueih mbuo. Liuz naaiv baamh mienh mangc mbuo naaic gauh longc jienv jiex. Tin-Hungh buatc mbuo naaic, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, sueih mbuo zoux. Mv baac baamh mienh naaic, naaiv baamh gen caux mbuo naaic, ninh mbuo mangc jienv mbuo, mangc gaax, oix mangc gaax, fu wangc naaic ninh sienx Yesu hnangv nor sienx oc. Ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mv baac hnangv nor zoux. Zaangc mienv mienh, mv sienx nyei mienh, ninh mbuo zoux mienv mbuo yaac mingh wuov yinh caux jienv, mv bun nqoi yietc deix, caux jienv mbenc mienv lo haaix, caux jienv yiem wuov yinh mangc hiuv lo haaix oc. Lungh donx nyanc hnaangx mv daux gaux, caux jienv hopv diuv lo haaix, caux jienv kuanv tien lo haaix, caux jienv daix jai lo haaix, caux jienv gapv zeiv lo haaix. O, dongh deix naaiv gamh nziex haic oc. Naaiv yietc zungv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh mbuo zoux naaiv. Mbuo maiv hnamv Tin-Hungh mbuo sienx gau, sienx liuz aqv, jiex wuom nyei leiz nzengc mi'aqv, mv baac aengx goiv hnyouv, aengx mingh sienx nzunc mienv. Dongh deix naaiv gauh mv hnamv jiex. Dongh nyungc naaiv gauh mv hnamv jiex Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo, ninh mv zeiz aapv mbuo. Mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo ndaangc. Ging-Sou gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, liuz mbuo zuqc hnamv nzuonx bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv seix zaangc se mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic hnamv mbuo ndaangc mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc benx hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc ninh bun Yesu daaih oc. 2000 ndaangc maengx ninh bun Yesu daaih, bun ninh ndoqc dorn daaih, daic div mbuo mi'aqv. Ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx mi'aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaic. Loz-hnoi mbuo mv gaengh haiz ninh nyei mbuox, zinh ndaangc mbuo mv gaengh haiz ninh mbuox, gaengh haiz Tin-Hungh, gaengh haiz Yesu, mv baac da'maaih Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv sienx hnangv. Naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo mi'aqv. Liuz, mbuo daaih zuotc jienv mbuo nyei ong-taaix, gu-taaix, doic jiex doic, sienx jienv mienv naaic, sienx zungv maiv maaih zien gorn-baengx, mv baac sienx jienv daaih, zuotc jienv sienx jienv daaih. Liuz wuov mbuo sienx maiv lamh longc se ih zanc mbuo hiuv aqv. Yie yiem 1985 hnyangx yie hiuv mi'aqv. Mienv naaic sienx maiv lamh longc naaic yie mv sienx, yie baeqv guangc mi'aqv. Mbuo ni, yiem yietc cin juov baeqv haaix nyungc, yiem i cin haaix nyungc, yiem buo hnyangx 2001 naaiv fai, yiem 2002 naaiv fai, 2021, 2022 naaiv sienx daaih fai. Mv deix naaiv mbuo yietc zungv hnamv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh. Yie mbuo mv zeiz sienx jiem yiem, yie mbuo mv zeiz sienx haaix nyungc miuc, yie mbuo sienx Yesu, dongh heuc Yesu wuov dauh, dongh maaih mbuox heuc Yesu, Tin-Hungh wuov dauh. Hnangv naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, bun nzuonx Tin-Hungh. Dongh naaiv yiemc Ging-Sou ging taux mbuo. Da'yietv nyungc, maaih i nyungc hnangv oix ih hnoi yie mbuox taux mbuo naaiv, dongh naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se gorngv taux sienx nyei jauv dorh jienv, dorh njien-youh caux baengh orn daaih. Believing brings joy and peace to us. Mbuo bieqc hnyouv fai? Sienx nyei jauv dorh baengh orn, dorh njien-youh caux baengh orn daaih bun mbuo. Hnangv gorngv meih sienx nor, meih duqv njien-youh ih zanc nor. Meih mv sienx nor, meih mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Meih mv sienx nor, meih mv maaih orn-lorqc, meih mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn. Sienx Yesu mbuo maaih buo joux waac gorngv, mbuo sienx Yesu daaih mbuo maaih njien-youh baengh orn, orn-lorqc. Maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc. Mv deix yietc zungv mbuo duqv nzengc mi'aqv. Gorngv youz aac, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo duqv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mv sienx ziangh hoc naaic mbuo mv maaih mv deix lorqc. Mbuo mv maaih mv deix. Mbuo maaih njien-youh, baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih hnamv. Da'yietv se hnamv, go jiex hnamv. Hnangv naaic, liuz mbuo maaih nzengc mv deix mi'aqv, mbuo maaih hnamv. Mbuo se haih benx jiu-baang. Mbuo zanc laanh hnamv laanh, mbuo benx baang, bieqc jiu-baang zoux leiz-baaix, benx norm jiu-baang, benx baang mienh, benx norm jiu-baang nyei mienh, benx wuov norm baang, benx wuov guanh mienh, wuov norm, wuov guanh jiu-baang nyei mienh. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih hnamv. Mv baac zinh ndaangc mbuo sienx mi'aqv mv deix wuov, mbuo maiv lamh hnamv nyei deix wuov, mbuo guangc nzengc mi'aqv. Mbuo mv duqv njien-youh, mv duqv orn-lorqc, mv duqv baengh orn wuov deix wuov, guangc nzengc mi'aqv. Ninh mbuo daaih lorz njien-youh, baengh orn, orn-lorqc, lorz hnamv, lorz maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Weic yie nor, yie sienx Tin-Hungh daaih 30 lengh hnyangx naaiv, lamh zaic 40 hnyangx, yie maaih lamh hnamv. Yie mv haiz oix guaix taux Tin-Hungh. Yie mv haiz oix zuqc guaix taux Tin-Hungh gorngv yie maaih ziangh hoc naaic Tin-Hungh mv tengx yie, maaih ziangh hoc naaic Tin-Hungh mv zorc yie nyei baengc, maaih ziangh hoc naaic Tin-Hungh mv tengx yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo ndongc naaiv doh naanc, bun yie mbuo ndongc naaiv kouv. Yie mv maaih mv joux waac guaix nzuonx bun Tin-Hungh. Mienh muoz, mbuo maaih nyei fai? Maaih hnangv nor nor, tov guangc nqoi oc. Mbuo mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv, maiv duqv guaix taux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh daux nqaang bun Tin-Hungh oc. Lengc jeiv nyei, Tin-Hungh ganh oix dapv naaiv norm maaih lamh hnamv, naaiv norm njien-youh caux baengh orn bun meih mbuo. Se gorngv meih mbuo sienx ninh, se gorngv meih mbuo sienx ninh. Yiem Lomaa 15 zaang 13 yiemc, tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc zanc maaih lamh hnamv aqv. Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo zanc zanc maaih lamh hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix zuqc hiuv duqv Singx Lingh bun hnamv mbuo, bun noic mbuo, bun njien-youh mbuo, bun baengh orn mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo dorh jienv mbuo zoux maaih noic nyei jauv. Mbuo maaih noic bieqc jiu-baang, mbuo maaih noic sienx longx, mbuo maaih sienx fim sienx wuonv, mbuo maaih noic nyei se weic dauh Singx Lingh bun mbuo. Singx Lingh se daaih Yesu ganh, dongh naaiv dorh mbuo zoux mv deix bun mbuo maaih lamh hnamv oc, bun mbuo maaih noic, yaac maaih njien-youh, maaih baengh orn. B, baengh orn se yiem sienx nyei jauv daaih, the peace that comes from believing. Yiem sienx nyei jauv, yie mbuo sienx Yesu, za'gengh maaih baengh orn. Mv maaih baengh orn nyei ziangh hoc yie mbuo tov, yie mbuo oix zuqc daux gaux, yie mbuo tov ziouc duqv baengh orn, ziouc maaih njien-youh baengh orn. Yie mbuo maaih lamh hnamv se weic naaiv. Hnamv se dongh naaiv norm hnamv hlo jiex. Mv zeiz hnamv jiex zei auv jiex zei nqox nyei hnamv, mv baac dongh wuov mbuo maaih hnamv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo norm hnamv. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh mbuo sienx, yaac aengx hnamv. Mbuo maaih hnangv naaiv zoux. Mbuo sienx ninh, mbuo yaac aengx hnamv ninh. Mv zeiz sienx hnangv mv hnamv. Mbuo sienx maaih lamh hnamv. Mbuo sienx yaac hnamv ninh, mbuo maaih lamh hnamv, jiex daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv maaih norm hnamv. Mbuo mv haih zipv duqv norm hnamv. Mbuo zungv hiuv duqv hnamv naaic haaix nyungc hnamv. Hnamv naaic haaix dauh. Lomaa da'6 zaang 23 yiemc oc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic oc, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem naaiv. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu dorh ziangh maengc, dorh ninh ganh nyei maengc daaih div mbuo, liuz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem naaiv. Ninh mv zeiz haaix nyungc mienh, ninh daaih Tin-Hungh ganh, ninh daaih baamh gen yietc liuz nyei maengc bun mbuo. Liuz mbuo haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc yiem naaiv, yiem Ziouv Yesu. Se Lomaa da'8 zaang da'1, da'2 yiemc, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc, caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Da'2, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Yesu daaih baamh gen, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih liuz, mbuo leih ndutv zuqc daic nyei zuiz. Wuov nyungc leiz mi'aqv, mbuo leih ndutv mi'aqv. Mv baac mbuo lingh wuonh mbuo duqv panh nangh, mbuo aengx duqv faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc mbuo lingh wuonh panh nangh. Naaiv mbuo leih ndutv zuqc daic nyei zuiz. Panh nangh nyei lingh wuonh yiem wuov mi'aqv, mbuo duqv daaih yiem naaiv oc. Ndiev wuov njien-youh yaac yiem sienx nyei jauv daaih. The joy that comes from believing. Se yiem sienx nyei jauv naaic njien-youh naaic mbuo maaih njien-youh nyei. Yie sienx Yesu, yie maaih njien-youh. Meih sienx Yesu, meih zuqc maaih njien-youh. Ninh sienx Yesu, ninh zuqc maaih njien-youh. Njien-youh nyei jauv yiem maaih lamh hnamv daaih, yiem mbuo sienx nyei jauv daaih. Se gorngv mbuo mv sienx wuonv, mbuo mv sienx longx, mbuo m'daaih mv maaih njien-youh. Mbuo m'daaih hnangv loz wuov, hnangv loz-maengc wuov. Mbuo sienx longx, mbuo duqv njien-youh yiem Yesu daaih, yiem mbuo sienx nyei jauv. Mbuo zuqc maaih sienx fim liuz aeqv, mbuo cingx daaih maaih njien-youh. Mbuo cingx daaih maaih noic diev duqv, mbuo cingx maaih lamh hnamv. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim yiem naaiv baamh gen, mbuo mv lamh hnamv lorqc. Sienx mienv yaac mv njien-youh, sienx Yesu yaac mv njien-youh, mbuo mv maaih sienx fim. Sienx mienv gauh oix zuqc maaih sienx fim fai sienx Yesu gauh zuqc maaih sienx fim? Sienx Yesu gauh oix zuqc maaih sienx fim oc. Yie mbuox mbuo, sienx mienv naaic mv haiz mienh njaaux jiex mbuo oc, gorngv oix zuqc hnangv naaiv sienx, oix zuqc hnangv wuov sienx, oix zuqc zoux naaiv, zuqc zoux wuov. Mv baac sienx Yesu se gauh zuqc maaih sienx fim se mv zeiz hoic mbuo. Mbuo sienx mv kouv, mbuo sienx nyei jauv naaic mv kouv. Mbuo kungx longc hnyouv sienx naaiv, mv zeiz hoic mbuo kouv. Mv baac mbuo sienx mienv nor hoic mbuo kouv. Hoic mbuo kouv hnangv nor, sienx mienv naaic mbuo duqv jiex naanc zingh oc, ziex nyungc naanc zingh duqv jiex daaih. Ih zanc mv gaengh sienx nyei gorx-youz yaac ninh mbuo fih hnangv nyei, mangc gaax ninh mbuo kouv mv kouv. Yie mv zeiz gorngv haaix dauh oc, yie nyei dorc mbuo yaac mv gaengh sienx fih hnangv nyei, mangc gaax ninh mbuo kouv mv kouv. Ninh mbuo mv maaih mienh sin mienv aqv, sienx mienv mienh jiex nzengc aqv. Oix zuqc lunx nyei baan, gorngv wuov hoqc mv haih kaaix nzaangc, ninh mbuo yaac oix zuqc zorqv zanc mbuo nyungc nzaangc daaih hoqc daaih, ninh mbuo aengx hoqc sipv mienv nor. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, yie maaih deix cuotv YouTube, maaih deix cuotv Facebook daaih, ninh mbuo hnangv nor gorngv, oix zuqc fiqv zanc nyungc nzaangc daaih hoqc mienv sipv nor, ninh mbuo gorngv. Hnangv naaiv kouv nyei oc. Ninh mbuo oix zuqc yiem norm jangx-waatc mingh ganh norm jangx-waatc lorz sai mienh, daaih zoux sai, ninh ndongc naaic kouv. Mbuo naaiv sienx Yesu mv zuqc hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu yiem norm jiu-baang, maaih norm jiu-baang nyei fin-saeng nyei ziv sic mienh tengx mbuo daux gaux, daux gaux guanh maaih camv dauh tengx jienv daux gaux. Daux gaux mingh meih biauv naaic, oix zuqc mbenc nyei fai? Oix zuqc mbenc lungh haaix hlo? Mv zuqc mbenc oc. Free. Baeqc baeqc mingh hnangv, baeqc baeqc tengx meih hnangv. Mv kouv. Se gorngv meih heuc yie ziouc heuc jienv daux gaux guanh mingh aqv. Meih mbuox taux yie, yie heuc jienv daux gaux guanh mingh aqv. Hnangv naaiv mv kouv oc. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo sienx hungh heic. Mv baac mbuo sienx oix zuqc maaih sienx fim, sienx longx. Hnangv naaiv, ninh mbuo zoux mv deix naaiv yietc zungv kouv wuov nzengc mi'aqv. Mbuo yietc zungv longx nzengc aqv. Mbuo duqv longx yiem naaiv, maaih lamh hnamv, maaih njien-youh, maaih noic, maaih sienx fim longx yiem naaiv, maaih lamh hnamv. Yiem Matv^taai 25 zaang 25, buo dauh bou nyei waac-beiv. Yesu gorngv taux waac-beiv, buo dauh bou waac-beiv. 20 yiemc, duqv 50,000 zinh wuov dauh aengx dorh jienv 50,000 ndau-ndau daaih bun ninh nyei ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun 50,000 zinh, mangc gaax, mangc gaax naaiv, yie ih zanc zornc duqv 50,000. Yie aengx zornc duqv 50,000. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv longx, ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv nyei, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuox hnyouv zingx nyei bou, waac-beiv buo dauh bou, buo dauh bou maaih dauh dauh duqv 50,000, da'nyeic dauh duqv 20,000, da'faam dauh duqv 10,000. Duqv camv wuov dauh aqv, biopv jienv, duqv dauh dauh aengx 50,000, dorh jienv nzuonx daaih bun ninh nyei ziouv, se eix leiz bun Tin-Hungh. Duqv 20,000 wuov dauh aqv, m'daaih yaac mv duqv mingh zornc aqv, yaac mv siou aqv, longc nzengc aqv. Aengx duqv 10,000 wuov dauh yaac mv duqv mingh zornc oc, yaac mv siou, yaac longc mi'aqv. Mv baac ninh nyei ziouv gorngv, Meih mbuo naaic deix hnyouv maiv zingx nyei bou. Meih mbuo benx hnyouv maiv zingx nyei bou. Meih mbuo maaih deix baav hnangv, meih mbuo yaac maiv siou. Hnangv naaic, yie oix bun meih mbuo maaih deix baav nyei zungv oix zuqc zorqv cuotv nzengc. Ziouv Yesu gorngv naaiv oc. Dongh maaih duqv 50,000 wuov dauh ninh siou jienv aengx zornc duqv 50,000, ndau-ndau caux jienv daaih bun Ziouv. Nzunc haaix Yesu ceng gorngv, hnyouv zingx nyei bou oc, longx nyei bou, hnangv naaic goux nyaanh nyei bou, waac-beiv se yiem naaiv. Mbuo oix benx haaix dauh waac-beiv? Benx naaiv deix buo dauh bou naaiv, mbuo oix benx haaix dauh? Benx da'yietv dauh fai duqv 50,000 wuov oc. Hnamv daaih mbuo yietc zungv oix benx da'yietv dauh wuov, duqv 50,000 wuov dauh. Duqv zuqc wuov deix mv duqv mingh zornc yaac mv siou, ninh mbuo longc mi'aqv. Liuz naaiv Yesu gorngv hnyouv maiv zingx nyei bou dongh naaiv, maaih deix baav hnangv yaac zuqc zorqv cuotv nzengc mingh. Se gorngv meih mv sienx longx oc, meih zoux ziqc zuiz Tin-Hungh, se eix leiz beiv taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim, mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei naaiv baamh gen oc, mbuo maiv sienx longx, mbuo duqv 10,000 yaac mv siou. Mbuo maiv zoux longx, mbuo duih waac zaux nzengc mi'aqv, mingh longc nzengc mi'aqv, mv zornc, mv maaih ndau-ndau, yaac mv biopv mv siou ndau. Liuz naaiv se Yesu gorngv maaih deix baav yaac oix zuqc zorqv cuotv nzengc, se eix leiz meih maiv sienx longx nor, meih mv duqv bieqc tin-dorngh, meih mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Maaih deix baav duqv baac zuqc zorqv cuotv nzengc. Sienx longx wuov dauh oc, longx wuov dauh bou duqv 50,000, zornc duqv 50,000 leiz, dorh nzuonx daaih bun ninh ziouv. Ninh ziouv gorngv meih longx aqv, deix baav hnangv meih, nyaanh hnangv meih aengx siou duqv longx oc, yaac maiv longc. Hnangv naaiv yie oix bun meih goux gauh camv, goux gauh camv. Yiem naaiv mingh yie mbuo, yie bun meih mbuo oix duqv goux gauh camv, se duqv bun meih mbuo ceix fuqv, bun meih mbuo gauh camv, yie bun meih mbuo 50,000, yie bun meih 50,000. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac ninh nor gorngv, waac-beiv, yiem setv mueiz, setv mueiz nyei waac, Baulo fin-saeng gorngv taux, gorngv mbuox mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei Ging-Sou nyei waac se hnangv naaiv. Da'yietv Ko^lin^to fienx wuov 13 zaang 13 yiemc oc. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Ninh gorngv, da'yietv nyungc maaih sienx fim, da'nyeic maaih lamh hnamv dorngx, da'faam maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Mienh muoz, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Buatc buo nyungc mv baac zoux benx da'faam nyungc mv baac mbuo dorh hnamv, hnamv hnangv kang daaih zoux da'yietv. Mv baac laanh gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, jang mbuo doqc, mbuo caux jienv yietc zungv caux jienv gorngv, Yo^han 13 zaang, da'faam zaang 16 yiemc. Yo^han da'faam zaang 16 yiemc gorngv haaix nyungc? Mbuox mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo oix zuqc zoux hnamv Tin-Hungh nyei yietc dauh, sienx Yesu mienh, hnamv Yesu nyei yietc dauh benx Yesu mienh. Naaiv laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh muangx nyei waac haih yungz mbuo nyei lingh wuonh hlo oc. Tov Ziouv caux mbuo dongh yiem oc. Singx Lingh koi mbuo hnyouv haih muangx liuz haih zaangh jienv yiem hnyouv oc, bun mbuo mv la'kuqv. Yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix yie gorngv yietc norm hoc dauh, yietc norm topic fai yietc norm hoc dauh. Liuz mbuo muangx Ging-Sou mbuo oix zuqc muangx jienv ninh nyei hoc dauh gorngv taux haaix nyungc, setv mueiz gorngv taux haaix nyungc, setv mueiz dengv taux haaix nyungc bun mbuo bieqc hnyouv. Hnangv naaiv, mbuo mbenc Ging-Sou se mbenc daaih bun mbuo oix duqv lingh wuonh hlo yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, yiem zunh doz nyei ziangh hoc. Se mbuo zoux leiz-baaix mv ndortv wuotv. Mv baac maaih deix gorngv, mv oix muangx. Yiem jiex daaih nyei ziangh hoc maaih deix, yie haiz Singx Lingh mbuox yie, haiz mienh muoz mbuox yie, maaih deix gorngv, haaix dauh dauh aqv gorngv naaic, mbuo muangx gu'nguaangc zunh doz nyei. Yie mv oix muangx aqv. Ninh mbuo nor gorngv yie, ninh mbuo nor gorngv, hnangv nor gorngv sueih binc, sueih binc. Yie oix gorngv mbuox mbuo ih zanc nyei jiu-baang doic, zinh ndaangc yie mbuo naaic maaih hnangv nor. Maaih deix zunh doz ziangh hoc ninh mbuo dorh cuotv ga'nyiec mingh gorngv. Zunh jienv doz ziangh hoc lengc jeiv ninh mbuo yiem ganh norm dorngx gorngv waac, ninh mbuo yaac gorngv jiex daaih, ninh mbuo maaih hnangv nor gorngv. Mv baac yie tov mbuox mbuo, Singx Lingh zoux mbuo sienx Tin-Hungh, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei mienh nor, mv zeiz hnangv nor. Mv maaih mv deix hnyouv. Mv nyungc hnyouv se Ging-Sou gorngv ba'gi yungh, mv duqv yungh wuov, yungh ciouv nyei hnyouv wuov. Ninh mbuo buatc ba'gi yungh naaic hieh juv daaih betv nor, ninh mbuo biaux, biaux mv tengx. Yesu nyei sai-gorx 12 dauh, zaangc baeng daaih zorqv ninh nyei ziangh hoc, maiv yietc dauh yiem ninh ga'hlen. Yesu gorngv, Bide, jai nqaaix biaa nzunc meih maiv nyiemc yie. Zien nyei oc. Ninh mbuo, Yu^ndac yietv zom Yesu ziangh hoc, zaangc baeng yietv zorqv Yesu, ninh mbuo biaux nzengc mi'aqv. Aav dangh zaangc baeng gorngv, Wuov dauh lov yaac gan jiex Yesu nyei saah? Dingc maengx laatc gorn wuov. Mingh taux wuov naaic ninh, ninh gorngv, Yie mv hiuv naaiv, m'dauh naaic yie mv hiuv naaiv. Ninh mv laengz Yesu. Jai nqaaix buo nzunc aqv, ninh mbuo zorqv Yesu ziangh hoc hnangv nor. Naaiv zunh doz nyei ziangh hoc, yie mv zeiz wuov, mv maaih cong-mengh, mv baac yie la'guaih oix dorh daaih gorngv. Yie mv laengz nyei gorngv yie maaih cong-mengh, mv baac yie mv zeiz gorngv yie maaih, wuov, yie guai yie dorh daaih gorngv nduov meih mbuo. Yie haih yie dorh daaih gorngv nduov meih mbuo yiem naaiv leiz-baaix ziangh hoc. Mv kuv gorngv mienh muoz, gorngv yie gorngv nyei waac gorngv zuqc mienh muoz, gorngv nduov haaix dauh, mv kuv gorngv. Naaiv yie zuqc dingc zuiz ndaangc. Yie zuqc dingc zuiz. Gorngv meih mbuo haaix dauh jiu-baang mienh muoz haaix dauh yaac zeiz, gorngv yie naaiv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv, yie sienx hnangv nor. Gorngv yie gorngv waac dorngc meih, Tin-Hungh dingc nyei zuiz ndaangc jiex wuov dauh benx da'yietv dauh. Meih mbuo gorngv yie, meih mbuo gorngv yie, muangx muangx yie ga'naaiv hngongx, gorngv deix waac nor, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz ndaangc. Yie mbuo zuqc duqv jiex daaih oc, yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaiv hnangv nor mbuo gorngv yie. Hnangv naaiv, yie mv baac hnyouv mun camv nyei, zuqc faix fim oc mbuo. Yie gorngv deix waac se wuov setv mueiz, setv mueiz yie gorngv yiem ih hnoi, mv baac yie horpc zuqc gorngv jiex daaih lauh, mv baac yie maaih mienh mbuox yie camv aqv. Yie naaic ga'naaiv hngongx, yie diev duqv nyei, mienh gorngv yie, mv baac sueih mienh gorngv yie buatc nyei lorqc. Dongh jiex daaih nyei ziangh hoc naaic yie buatc nyei, ninh mbuo gorngv, sueih ninh mbuo gorngv. Yie zuqc zoux Yesu, gorngv mbuox ninh, mbuox m'sieqv dorn oc, gorngv yie zoux Yesu, mbuo mv zuqc dau mienh lorqc, mbuo mv zuqc caux mienh dorh deix lorqc. Setv mueiz mienh ganh hiuv aqv. Nqa'haav setv mueiz yie gunv mangc gunv mangc gunv jienv daaih, yie buatc camv nyei oc. Yie zuotc duqv nyungc camv. Setv mueiz ninh mbuo zuqc kouv. Yie daaih dongh mv dauh mienh. Yie daaih ih hnoi daaih souv jienv naaiv nyei. Setv mueiz dongh wuov mangc mbuo mv jiex wuov deix hnangv nor, mingh tin-dorngh fai mingh haaix, yie mv hiuv oc. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv bun mbuo oc, mv baac yie gorngv taux jiex daaih nyei jauv. Hnangv naaiv yie tov mbuo mienh muoz dauh dauh zungv mbuo hnamv doic, hnamv zunh doz mienh, hnamv dorh jiu-baang mienh liuz, mbuo maaih njien-youh hnyouv zoux leiz-baaix, Tin-Hungh dorh jienv mbuo, mbuo zuqc maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo yiem jiu-baang, mbuo jiu-baang haih hlo, jiu-baang haih henv, jiu-baang haih nyaanh jienv mingh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv.